Vergin Maria, mari ëd Nossignor Gesù Crist, argin-a dël cel, aiut dij cristian, argin-a dla pas, mari nòstra, ti ch'at veneroma Vergin dël grassi, ausiliatris, Vergin consolatris, protetris ëd Tirin, nòstra capital, ëd tucc ij pais dla nòstra patria piemontèisa, auanda che tanti vòti a t'é degnati ëd manifestati për arcordani la strè ch'a la pòrta al tò divin Fieu, ch'a l'é la via, la vrità, la vita. Scota la vos dij tò fieuj, che a t'anvòco an lengua piemontèisa, ancheuj 'me ch'a-i han facia ant ij sécol passè. Ti ch'a t'has scotè al sùplichi dla nòstra gent, che la ciamava la tò intercession për otnì la grassia dla liberassion da l'ocupassion violenta ëd chi ch'a la vriva ranché via ij nòst valor, al nòstri tradission e la nòstra libertà, e che an coj di là, ëd preuva e ëd magon, ti a protegìi sota ël tò mantèl, compagnandji a la vitòria. A soma chì, ansima 's brich consacrè a ti, sacra al nòst Piemont, a preghé për otnì torna la tò intercession për ël nòst pòpol e për tucc ij pòpol dël mond. Adess a ripetoma ansema: ch'i sio delivrà da la pèrdita dla fe, ch'a ma slontan-a da la vrità e da la grassia, daj abòrt ch'an gavo la vita che an dà Nossignor, dal nichilism ch'a-j gava la speransa ëd l'avnì, ch'a-i han arvelé essi etern, e da tut ël mal ch'a s'é tacassi al Piemont-Savòja, nòstra patria, e ch'al përmet nen ëd manifesté fin an fond tut ël ben che la nòstra gent a la podrissa porté. Santa Vergin ëd Superga, at ringrassioma për la tò protession secolar al nòst pais. Pija e governa tut ël mond, e stralassa nen da intercedi për la pas antra ij pòpol e antra j'òmni. Dami la fòrsa ëd seguité con coragi la nòstra mission e ëd përdoné coj ch'a-j han ofèisa. Benediss sta tèra piemontèisa, auanda che la Providensa an conceda ël privilegi ëd vivi, e tucc coj ch'a-j stan, e benediss nojàcc, ch'a soma chì ancheuj ansema al nòst famiji, ai nòcc amis, ch'a-j pòsso gòdi semp la sanità dël còrp e dël spìrit, specianda ëd podèj un di vivi con ti ant la nòstra patria dël cel. Amen.